I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha uni u channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa chah kem u wa tynyap bru ha iwi i chnong wa tip kam ka Pynkñia, kawa hap hapoh ka Mawkynrew Subdivision, East Khasi Hills District. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Uwi na ki nongpynyap bru u wa da tip pyrtuit kam u Andrew Umsong u wa 32 snem yrta, da chah kem u hajrong wa em kti u wow tynyap ya uwi u bru u wa 40 snem yrta, u wa sah wa chong ha ka chnong Rasong kawa hap hapoh ka Mawkynrew Subdivision, East Khasi Hills District, Meghalaya. Ya utæ u wa chah tynyap da tip pyrtuit ya o kam u Snor Kharkongor, wei ya i met yap yong o da chem na kawi ka synrang wa em ha iwi i thaw wa tip kam ka Mawriwar ha ka chnong Pynkñia, ha katu ka 13 tarik yong uni u bnai wa da dep, da ong da u Superintendent of Police ka East Khasi Hills ha ka statement nnin ka sngi Tuesday. Katkam ki khubor wa da yoh, kawi na ki kynhun wa yahkhmat da u Sub Inspector ka Madanrting Police Station, da phah wow lai cha itæ i thaw, wei da poi ki ha itæ i thaw heipor kamwa 4 waje i step. Da chem wa itæ i met yap toh iwa da pyut lut, wei ha i step ka 14 tarik yong u bnai wa ynru da leh ya ka takit, wei da phah ya itæ i met yap cha NEIGRIHMS Hospital yow leh pyndep ya ka postmortem. Ya ka case da register syndon ha katu ka 20 tarik yong uni u bnai wa da dep. Ha ka 22 tarik yong u bnai wa da dep, da e FIR da kiwa ha yung ha sem yong u Snor, deiwa suba wa chah tynyap u ha ki bru. Hei yatoh wa ini i jia da register ya ka case ha Madanrting Police Station, wei da investigate da ki pulit. U SP da ong u wa da lai kem ya u Andrew Umsong u wa da em kti wow tynyap ya u Snor, na i thaw wa rieh u ha Nongwar wa hap hapoh ka Sohra Subdivision. Hadien wa ki pulit ka Madanrting Police Station da kem ki ya o, da takit ki ya o wei da phla u wa da em kti u wow tynyap ya u Snor deiwa ksih ya o ha radang, dep tæ li noh u ya o chapoh synrang. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi. Lada ym pu em u dep phi u subscribe ya uni u channel, sniawbha ya subscribe ya uni u channel, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Khublei chiboon.